Mi son Peppa la porsela. Questo l'è me fradel Gino. Questa l'è la scrofa de me mare. E questo l'è el porco de me pare. Semo na famea de mas-ci. La vacansa. Vai, mona, che notada de merda che go fato, no go dormìo un'ostia. Mi ghe l'ò dito, el Baldo no me piaxe mia, mi voi andar zo sul lago. Eh, papà, no sta lamentarte sempre. La ga rason la buteleta, te te lamenti sempre. Ma seto quante robe bele che gh'è da far qua, eh? Ehi, voialtri fasì che caso che volì, che mi me son portà la television che go da guardarme l'Hellas. Senti come canta i butei. Da fogo. Va fora dai coioni, uselaso, che no se vede gnente. Va via, che te me rovini el segnal. L'è l'usel del malaugurio. Ehi, ti che te si scaramantico, te te ricordi cosa t'ò dito, eh, prima de partir par le vacanse? Se te porti la television, i perde. Rompicoioni. Tanto go registrà. Alora, vedemo cosa che gh'è de belo da far qua, eh? Rampegarse sui alberi. Come rampegarse sui alberi? I te liga co dele corde, dopo te buta nele frasche che te ghè da far un percorso. Ma se me liga co le corde, i me scambia pa un salame. O se no, andar a tirar su patate. Come tirar su patate? Che divertimento gh'è? E el divertimento l'è che tute quele che te riesi a tirarte su, te pol magnartele. Ndemo sul lago che l'è mejo. Tasi che sto periodo gh'è le anare. Come gh'è le anare? El volantin el dixe che sto periodo sul lago gh'è pien de anare. Sì, sì. Belo, me piaxe le anare. Coi bigoli. Ndemo in presia, se no le scapa via. Buteleta, sta calma, eh. Te l'avea dito, ndemo sul lago che là gh'è da cagà. Bravo, te ghè sempre rason, papà. Vamos a las islas, oh, oh, oh. Ah, che i è rivai i mas-ci, ciò. Eh, com'ela? Bentornadi, eh. Me fala quatro ingresi, siora? Godive, eh, me racomando. A se godemo sì, ogni ano sì sempre più cari, luamari. E dove è le anare? Ti no sta preocuparte, che deso le vien fora. Ehi, che ti a terme mal sestin tuto el giorno? Che go na fame, come dire, da porco. Ma ti te si za un porco, papà, te te mia acorto. Ah, come ghe piaxe el panin co la bondola ai buteleti, eh? Se savese che l'è so cusina. Anare! Papà, arda come le vien! Ah, i è abituè coi tedeschi, ah? Sa vol dir che i è abituè coi tedeschi? No capiso mia! I tedeschi, quando i vien sul lago, i senta darghe da magnar par divertimento. Ma anca noialtri ghe stemo dando da magnar. Ma noialtri no ghe demo mia da magnar par divertimento, eh. Noialtri le ingrasemo, cusì quando i è pronte le metemo in teia. Ah, poarine, le me fa da pecà. Parché no te le è mai tastade in salmì. Beh, in efeti, sarà la so morte par quela. Ndemo casa, ma prima che le riva le guardie venatorie. Semo in Coassona, oh, oh, oh. Eh, papà, grasie, seto, go pasà proprio na bela giornada. Me son proprio godua sul lago. Però... Poso dirte na roba sensa che te te rabi? Ti, deso che semo tuti in leto, vuto guardarte la partia de l'Hellas? Parché prima de partir, mi e Gino zugando, me sa che emo stacà el decoder. No so mia se la s'à registrà. Me sa che s'à incasà.